ལ་དྭགས་ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་རིན་པོ་ཆེ་ལྷན་རྒྱས། དགེ་བཤེས་ལྷན་རྒྱས། མཁན་པོ་ལྷན་རྒྱས་དང་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ཇུ་ལེ། ཡང་མཉམ་པོ་ཚོགས་པའི་ཚོགས་གཙོ་ཀ་བ་བཀྲ་ཤིས་དབང་རྒྱལ་གཙོས་པའི་ ཚོགས་པའི་སྡེ་ཚན་དང་པོ་ནས་ཐ་མ་བར་དུ་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་དད་ལྡན་ཅན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཇུ་ལེ། ཡང་དེ་རིང་ང་ འདི་ཨོ་ཌི་ཡོ་བཅོ་ཅེས་སི་སྐབས་ཤིག་ཟེར་ནང་ཡ་བཅོ་ཉིན་ཞིག་འགྲོ། ཅི་ཡ་ཞུ་ན་དེ་རིང་ཨ་སང་ཞག་གཉིས་གསུམ་གྱི་སྔོན་ནས་ཕར་ལ་དེ་ནས་ རླུང་རྟ་སྤར་ཅེས་ནམ་སྤར་ཅེན་ག་ཟུག་གི་སྤར་ཅེན་ཡ་ནམ་སྤར་མི་ཆོག་དེ་སྐོར་ལ་མ་རྒྱས་པ་བགྲོ་གླེང་སོང་འོང་ལེ་ཇུ། དེ་ནས་སྐྱོད་པ་དེ་ཀ་ན་ང་ཅ་རྒྱུས་མེད་མཁན་མང་པོ་ཨ་ཁེར་ནང་མ་མང་པོ་རྒྱུས་སོང་། དེ་ནས་རླུང་རྟ་སྤར་ཅེས་སྔོན་ས་བདག་བ་དན་ཁྲ་བོ་ཤར་པའི་ཞག་སྤར་ཆོག་ཤ་མེན། གཟའ་མིག་དམར་ལ་སྤར་མི་ཆོག་མོལ་ལ་འོང་ལེ་ཇུ། དེ་ནས་འདི་ཀ་ས་བདག་བ་དན་ཁྲ་བོའི་སྐོར་ལའང་དེ་ནས་མང་པོ་གསུངས་ཨག། དེ་ནས་ཤད་རེའུ་མིག་ཞུས་ནག་པོ་ད་རེའུ་མིག་ཡ་འདི་ཀ་གོང་ བྲིས་ཏེ་བཀལ་ཏེ་ཡང་འདུག། ཡར་སྔ་ལ་ཁོ་རང་དཔེ་ཆའི་ནང་འབྲི་ཀ་ན་ཡོད་མཁན་ལ་ཡོད་ཀ་ནོག། དེ་བོ་ལ་ཁེ་རེ་ནང་ནག་ཤ་རྒྱབ་སྟེ་བཀལ་ཏེ་བཀལ་ལ་ཟ་སྟེ་འདུག། དེ་ནས་ཡང་ག་ལེ་ཞིག་གིས་རང་མཛུ་གུ་ནི་གང་བྲིས་ཏེ་བཀལ་ལེ་འདུག། དེ་ཀ་ཟླ་བ་དང་པོ་ནས་དང་པོ་12་པ་ཚག་པ། དེ་ནས་མཛུ་གུ་བཞི་ཀ་དང་པོ་གཉིས་པ་གསུམ་པ་བཞི་པ་དེ་སྟེང་ན་ཚར་སོང་བ་སང་ཡང་ལྔ་པ་ཡང་ཟླ་བ་དང་པོའི་ཡོག་པོ་ལ་ལྔ་པ་དྲུག་པ་བདུན་པ་བརྒྱད་པ་དེ་ན་ཚུགས་ལ་ཧ་གོ་ཅེས་སི་ཕིའ་ཁོང་ཞིབ་གསལ་མོལ་ལ་ཟེརས། དེ་ནས་དེ་ཀ་ ངས་འོ་དེ་ཅརཊ་ཀུན་ལ་ཡ་ནི་འོ་དེ་རེའུ་མིག་པོ་ལ་ལྟས་ཏེ་མཉམ་པོ་ཁོང་གི་མཛུ་གུ་ནི་ཀ་འབྲི་མཁན་པོ་ལ་ལྟས་སྟིང་ན་དེ་ནི་ངའི་དེ་མ་ག་ན་ངའི་ཀླད་པའི་ན་བླིག་དེ་ཀ་ཁྱེར་ནང་ཕར་མོལ་ལེ་ཙོགས་ཤིག་འདུག། ཁོ་ཅང་མི་ཡན་ཆ་ཞིག་ན་ཨ་ཟུག་ཅིག་མི་ནུག་ལེ། ང་རིའི་བསམ་པའི་ན་དེ་ནི་དོ་ངེད་ཅག་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་ཕན་གསོས་ན་ཐུགས་ཕན་གསོས་ན་བསམས་ཏེ་དེ་ནི་ངས་དེ་བས་ཕར་མོལ་ལེ་བཅོས་ཏེ་འདི་ན་ཨོ་ཌི་ཡོ་ན་པོ་དེ་ནི་ངས་རབ་ཅིག་ག་བྲིས་ཏེ་ངེད་ཅག་བཀལ་ བཀལ་ཡིན། དེ་ནི་འདི་བི་ཌི་ཡོ་ཨོ་ཌི་ཡོ་བོ་ཉན་དང་མཉམ་པོ་འོ་དེ་ཅརཊ་པོ་ལ་གཟིགས་ན་ཧ་མི་གོ་ཅེས་ཞིག་མི་ནུག། འདི་ན་ཁྱེར་ནང་དེ་ནི་ཟླ་བ་དང་པོ་ནས་དང་པ་12་པ་ཚག་པའི་དེ་ནི་ག་ཚེས་གྲངས་ངུན་ལ་ཁྱེར་ནང་བ་དན་ཁྲ་བོ་ཤར་རེད། དེ་ནི་དེ་བོ་ཕི་ཡ་ཕར་མོལ་ལ་དེ་ཟུག་ཅིག་འདུག་པ་འོང་ལེ་ཇུ། ཟླ་བ་དང་པོའི་ཚེས་པ་10། ཟླ་བ་དང་པོ་ན་ད་ལོ་འགོ་འཛུགས་སོང་པ་དེ་ནི་དང་པོའི་ཚེས་པ་10་ཨ་ཤར་འདུག་འོང་ལེ་ཇུ། དེ་ནི་དང་པོའི་ཚེས་པ་10་ཡིད་དུ་བོར་ན་ཡིན་རང་ང་དང་བོར་པ་དེ་ནི་དེ་སྟིང་མོ་ན་འདི་ན་ཕར་མོལ་ལ་ཡིད་དུ་བཅོ་ན་དེ་ནི་ངེད་ཅག་ལ་ཕྱག་དཔེ་མེད་ནང་ཡ་ངེད་ཅག་མདུན་ལ་རྩིས་པ་ཞིག་མེད་ནང་དེ་ནི་ངེད་ཅག་ནམ་བ་དན་ཁྲ་བོ་ཤར་འདུག་ཟེར་མཁན་པོ་རང་ངི་མཛུ་གུའི་ཀ་ཧི་སབ་བཅོས་ཕིངས་བཏང་ན་ཡ་སའི་ཀ་རི་མོ་བཏང་སེ་ཕིངས་བཏང་ན་ཡ་རང་ངི་ མ་ཎི་ནི་དེ་མ་ག་ན་ཡ་སྐོར་རེ་ཕིངས་བཏང་ན་ཁོ་མི་ཡན་ཆ་ཞིག་མི་ནུག་འོང་ལེ་ཇུ། དེ་ནི་ཚེས་པ་ཟླ་བ་དང་པོའི་ཚེས་པ་10་ཡ་ནི་ཚེས་10་ཡིད་དུ་བོར་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཅན་འདུག་ཡ་ལེ་འདི་ན། དེ་ནི་དེ་ན་ཚེས་པ་10འི་ཀ་ན་དེ་ནི་འདི་ཕར་མོལ་ལ་ཚང་མ་བིངས་སེ་ཡོང་འདུག་ཚེས་གྲངས་ཚང་མ། དེ་ནི་ཚེས་པ་ 10འི་སྟིང་ན་དེ་ནི་དང་ཀ་ལེ་ཀ་ཀ་ཚེ་རིང་དོན་གྲུབ་ལེ་མོལ་ལ་ཟ་དག་པིན་ཡར་ངོ་མར་ངོའི་སྐོར་ལང་བི། དེ་ནི་ཡར་ངོ་ཚེས་པ་ 1 ན་ 15 ཚག་པ་ཡར་ངོ། དེ་ནི་ཚེས་པ་ 16 ན་གནམ་གང་ཚག་པ་ཞག་མ་ 15 ལ་ཁེ་རེ་ནང་མར་ངོ། དེ་ནི་དེ་བོ་བདེན་པ་ཡིན་ནོག་འོང་ལ་ཡར་ངོ་མར་ངོ་ཟུག་ཅེས་ཞུ་རུག་པིན། དེ་ནི་འདི་ན་ཡར་ངོ་མར་ངོ་ཞག་མ་ 12 ལ་ཡར་ངོ་མར་ངོ་ཤར་འོང་ལེ། ད་ཞག་མ་ 12 ཙོགས་ལ་ཅི་ཡ་ཟེར་ན། སྔན་མ་བ་དན་ཁྲ་བོ་ཤར་ཏེ་སྟིང་ན་ཡང་སྟིང་མ་བ་དན་ཁྲ་བོ་ཤར་ཆ་ལ་དེ་ནི་ཞག་མ་ 12 སི་གེབ་ལུས་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཟླ་བ་དང་པོའི་ཚེས་པ་ 10འི་ཞག་ག་བ་དན་ཁྲ་བོ་ཤར་བ། དེ་ནི་ཡང་དེ་ཀ་ 10འི་ཀ་ཡང་ང་དང་ 12 རྩགས་བཏང་ན་འཇམ་མ་བཅོས་བཏང་ན་དེ་ནི་ 22 སོང་བ་ལེ། 22། དེ་ནི་ 22 སོང་བ་ 22 ལ་ཤར་འདུག་ལེ། 22 སི་ཀ་ཡང་ 12 རྩགས་བཏང་ན་དེ་ནི་ 34 ཡ་བིན་སོང་བ། དེ་ནི་རྫས་ནང་ཞག་མ་ 30 མི་འདྲེན་མེད་པ་སང་དོ་ལ་ཟ་ན་བུད་སོང་སེ་དེ་ནི་མར་ངོ་མར་སྨད་ཟེར་མཁན་པོ་ཡོང་བ་མི་ནུག་འོང་ལེ། དེ་ནི་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཕར་མུ་ལ་ལེ་དང་ཚེས་པ་ཚེས་ 10འི་ཞག་ཤར་ཡིན་ན་དེ་ནི་གཉིས་པ་ཞག་མ་ 12 སྟིང་ན་ཡང་ 22 ལ་ཤར་ཆ། དེ་ནི་ཚེས་པ་ 1 ག་ཀ་དེ་བ་དན་ཁྲ་བོ་ཤར་ཡིན་ན་ཟླ་བ་བཞི་པ་ལྔ་པ་ཙོགས་ཤིག་གི་དེ་ནི་ཡང་ 12 དེ་ཀ་རྩགས་བཏང་པ་ན་ཡང་ཚེས་པ་ 13 གཉིས་པ་ཤར་ཆ་ཟ་ལེ། 13 མི་ཀ་ཡང་ 12 ཡང་རྩགས་པ་དེ་ནི་ 25 སོང་བ་ལེ། 25 དེ་ནི་དེ་ལ་ཟླ་བའི་ན་ཚེར་པོག་གསུམ་པ་ཁེ་ནི་ནང་བ་དན་ཁྲ་བོ་ཤར་འདུག་འོང་ལེ། དེ་བོ་ཡོད་པ་སང་དེ་ནི་ཚེས་སྔན་མ་ཤར་མཁན་ན་སྟིང་མ་ཤར་ཆ་སི་བར་མེ་ཞག་མ་ 12 ཞག་མ་ 12 རྩང་གེ་བཏང་པ་བ་དན་ཁྲ་བོའི་ཞག་ཁོ་རང་བིང་སོང་འདུག། ཡང་ཕར་མུ་ལ་ཅང་ཅོག་མི་ནུག་ལེ། ཧར་ཧར་རྫས་ན་ཁེ་ནི་ནང་སྔན་མ་ཡར་ངོའི་ཚེས་པ་རྩ་མ་ཤར་ཡིན་ནང་མར་ངོ་ཁེ་ནི་ནང་དེ་ཞག་མ་ 12 སྟིང་ན་ཤར་འདུག་འོང་ལེ་ཞུ། ད་སྐྱོད། དེ་ཀ་ན་ཟླ་བ་དང་པོའི་ད་ཚེས་པ་ 10 ན་ 22 ལ་ཤར་མཁན་པོ་ཚང་མ་ཐུར་རྒྱུ་སྐྱོད། དེ་ནི་དེ་ན་ཟླ་བ་དང་པོའི་ཚེས་ 10 ཡི་བོར་སོང་ཧོ་ལེ། ད་ཟླ་བ་དང་པོའི་ཚེས་ 10 ཡི་ཏོ་བོར་པ་སང་ད་ཚེས་ 10 ན་ད་ཟླ་བ་གཉིས་པའི་དེ་ནི་ཡར་ངོའི་གར་ནམ་ཤར་ཟེར་ན་ཚེས་ 10འི་ནང་ཁེ་ནི་ནང་གསུམ་སྐམ་བཅོ་ཆ་ཟ་ལེ། མེ་ན་སྟིན་ལེ། མེ་ན་སྟིན་བཅོས་བཏང་ཅིག་ན་དེ་ནི་ 10འི་ནང་གསུམ་སྐམ་བཅོས་པ་བདུན་སོང་བ་ཟླ་བ་གཉིས་པའི་ཚེས་པ་ 7 ལ་ཡར་ངོའི་ཤར་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཟླ་བ་གསུམ་པའི་ཡང་དེ་བདུན་དེ་ཀ་ན་གསུམ་སྐམ་བཅོས་པ་སང་ཟླ་བ་གསུམ་པའི་ཚེས་པ་ 4 ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཚེས་པ་ 4 ན་ཡང་ཚེས་པ་ཡང་ཞག་གསུམ་སྐམ་བཅོས་བཏང་པ་སང་དེ་ནི་ཟླ་བ་བཞི་པའི་ཚེས་པ་ 1 ག་ཤར་འདུག་འོང་ལེ། དེ་ནི་ཟླ་བ་ལྔ་པའི་ན་དེ་ནི་ 1 གི་ན་གསུམ་སྐམ་བཅོ་མན་པ་སང་ཡང་ཟླ་བ་ལྔ་པའི་ན་ཡང་དེ་ན་ཚེས་ 10 ལེ། ཚེས་ 10 བ་ཤར་འདུག་འོང་ལེ། ཚེས་པ་ 10 བ། ཚེས་པ་ 10 ཀ་ན་ཡང་དེ་སྟིང་མ་ཟླ་བའི་ཚེས་པ་ 7། དེ་སྟིང་མ་ཟླ་བའི་ཚེས་པ་ 4། ཡང་དེ་སྟིང་མ་ཟླ་བའི་ཚེས་པ་ 1། ཅི་ཡ་ཟེར་ན། ཟླ་བ་གཅིག་ཟླ་བ་དང་པོ་ན་གཉིས་པའི་བར་ལ་ཡ་ནི་སྔན་མ་ན་སྟིང་མའི་བར་ལ། སྔན་མ་ཟླ་བའི་ཡར་ངོ་ཤར་མཁན་པོའི་ཀ་ན་གསུམ་སྐམ་བཅོ་ཆ་ཟ་ལེ། མེ་ན་སྟིན། དེ་ནི་དེ་ན་ཟླ་བའི་ཡར་ངོ་ན་མར་ངོའི་བར་ལ་ 12 སྦྱོར་ཡ་བཅོ་ཆ་ལེ། ཕར་མུ་ལ་བས་སྟག་ན་ཡོག་ག་གསུམ་མེ་ན་སྟིན་ཁྱོང་ང་ཟད། དེ་ནི་ཡས་པ་ཚོགས་ལ་ཡོ་མ་ངོ་ང་ཏི་འབྲི་ཚུལ་བུའི་ཀ་དེ་ནི་ 12 རྩང་ཁྱེར་ཟ་དེ་ལེ། དེ་བོ་ཕར་མུ་ལ་ནོག། དེ་ནང་དེ་ཡོག་པོ་ལ་བྲིས་ཏེ་ཡང་ཅང་ཕུལ་ལེད། དེ་ནི་ཕར་མུ་ལ་མི་ཤེས་ཤ་མི་ནུག། ཟླ་བ་དང་པོའི་ཚེས་པ་ 10 ཡི་ཏུ་བོར་ན་དེ་ནི་ལོ་གཅིག་གི་ཀོ་རི་བ་དན་ཁྲ་བོ་ང་དང་མེ་ན་སྟིན་ན་པ་ལས་བ་རང་ཡང་བཅོས་སེ་ནང་ཕིངས་བཏང་ཡང་ཆ་འདུག། ཁོ་ན་ཁེ་ནི་ནང་ཡང་སྤེ་ཆ་སྤེ་ཆ་མ་ན་སྟིན་མ་ཐོབ་ཚེ་ག་ང་དང་ལག་པའི་ཀ་ཟུག་ག་ཕིངས་བཏང་ཆ་འདུག། དེ་ནི་དུ་ཡང་ངེ་ཅང་ཐུགས་ཕན་ཚོགས་ན་བསམ་སེ་ངས་བཀའ་བསྟན། དེ་ནི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ།